A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah นะ kito ได้มาเรียนเทอม 2 นะ สลามทุกคนนะ วันนี้เรามาเรียน เทอม 2 นะ เทอมแรกเราเรียนกับอุสตาซ ก็คือวิชาภาษาอาหรับนะ tapi เทอม 2 นี้ เราจะมาเรียนตารีคนะ ตารีค ataupun madah tarikh. Kito panggil, bahaso Arab panggil tarikh dengan kho. Nah, mo kito kecek mudah-mudah panggil tareh. Tareh. Gapo tareh tu? Tareh tu bahaso Arab panggil tarikh. Bahaso Nayu panggil sejarah. Ya, sejarah. Bahaso Sia panggil ประวัติศาสตร์ ataupun ประวัติศาสตร์. ประวัติศาสตร์, tarikh ataupun sejarah, makno apo? Nah, arti apo, มีความหมายว่าอะไร นะ? Tarikh ataupun sejaroh มีความหมาย ado duo ความหมาย นะ มีสองความหมาย ประวัติศาสตร์ก็คือมีสองความหมาย นะ. Makno mulo-mulo yaitu, การมีชีวิตอยู่ในอดีตของทุกคนนะ semuolah nah, oghe. อดีตชาติ namo. Bahaso Sia panggil อดีต. Hok อดีต mulo-mulo nu อดีต. ประวัติศาสตร์นี่ก็คืออดีตของมนุษย์ทุกคนนะ อดีตของมนุษย์ทุกคน tu satu ความหมาย ataupun ความหมายที่สองก็คือ บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในอดีต. Bendo hok beso belaku dale maso dulu. Bendo hok beso belaku maso dulu, supo nga การรบ, peghe, การเผยแพร่ศาสนา, semuo tu dio panggil duk dale ความหมายที่สอง. Dah. Kalu hok mulo-mulo ni การดำเนินชีวิต supo nga mek cak Nabi Adam turun mari sapa kito ni, ประวัติศาสตร์ yo tu lah no. Kito ni mari daripado pio, mari daripado mano kito oghe Melayu ni, oghe kecek Melayu ni mari daripado mano? Oghe hok mulo-mulo nu mari mano, suk-suk gi pado Nabi Ade jugo. Nabi Adam jugo. Semuo tu dio panggil sejarah. ประวัติศาสตร์. Satu kelakuan ataupun satu keberlaku, bendo hok berlaku. สิ่งที่เคยเกิดขึ้น ataupun เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต. Itu tarikh. Mako tarikh ni banyak, ประวัติศาสตร์ ni banyak. Ado ประวัติศาสตร์ tu, ประวัติศาสตร์ ni. Tapi di dale ในวิชาศาสนา เราก็จะเรียนประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลาม. Dale madah agamo ni kito nok ngaji gapo? Kito nok ngaji sejarah hok Islam. Sejarah hok Islam. Itu Islam, ya. Mako sejaroh ni, ya, banyaklah hok dale Islam pun, maso Nabi, maso Nabi, dah maso lepah pado Nabi dio panggil maso sahabat. Lepah pado sohabat, dio panggil maso tabi'in. Lepah daripado tabi'in, ado maso tabi'it tabi'in. Lepah pado tu ado ulama khalifin. Banyok lepah pado tu. Sejarah-sejarah hok tu kito nati ngaji hok nu lah, dah supo nga naik ม.1. Naik ม.1 kok nu duk ngaji hal apo? Duk ngaji hal Khulafa Ar-Rasyidin. Khalifah. Duk ngaji khalifah, oghe gati Nabi, pak oghe tu, namo Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Lepah pado tu maso Muawiyah. Ya, maso Muawiyah, selepah daripado maso khalifah, selepah pado khalifah, maso Muawiyah. หลังจาก dah, gapo ni? Maso doh. Hok หลังจาก maso hok pio ni? Sahabat, khalifah, dan khulafa. Lepah tu ริเริ่ม Muawiyah, แล้วก็ Umayyah แล้วก็ Abbasiyah. อันนั้นเราค่อยเรียนตอน ม.1 ม.2 ม.3 แต่วันนี้ ya, hari ni kito nok ngaji apo? Kito nok ngaji tarikh. Kito buko surak kito, ngaji tarikh apo ni? Ha, doh kito tengok gamba yo lu. Napok gamba bek ni, ni maso Nabi ni. Ha, maso Nabi ni gamba bek ni naik kudo lagi ni. Ha, kalu lake-lake ni naik keto reba. Ha, naik keto reba, wok pede. Tapi hok tu wok pede duk atah kudo tu. Ha, tu. Kito buko mari tengok, dio kato sejarah 5. Ha, gapo dio kato? Sejarah 5. 5 itu kelah 5, ado po ha. Mengikut kurikulum. Apo kurikulum tu? Nah. Pengajian Islam 2546 dan kurikulum pengajian Islam fardu ain tahun 2548. Ha, turut hok tu lah. Ha, turut hok กฎหมาย hok tu. Kito keno ngaji hok ni. Ha, doh. Lepah tu kito mari tengok, situ tu demo panggil คำนำ dio. Nah, tak dok keno baco lah คำนำ. Dio kato, "Bismillahirrahmanirrahim. Pendidikan adalah satu proses berbentuk kaedah dasar." Ha, hok tu tak keno baco. Ha, tak dok keno ngaji lah คำนำ nyo tu. Kalu kito buko surak, kito tengok surak dok caro gapo ni. Ha, kito tengok di คำนำ ni. Ha, yo นำ doh. Ha, dio panggil นำ, คำนำ. Ha, yo นำ doh kato kalu kito ngaji ni hal ประวัติศาสตร์, yo dok kecek hal ประวัติศาสตร์ lah ni. Lepah tu kito tengok isi kandungan. Isi kandungan ni dio panggil สารบัญ. Ya, สารบัญ kito nok ngaji, iaitu pelajaran yang pertama, Amul Huzni. Ha, pelajaran yang kedua, berdakwah di Taif. Ha, Taif. Taif. Pelajaran yang ketiga, perkahwinan Rasulullah. Pelajaran keempat, peristiwa Isra dan Mi'raj. Ha, pelajaran 5, Bai'atul Aqabah yang pertama. Ha, pelajaran yang keenam, Bai'atul Aqabah yang kedua. Ha, napok sekat tu ya tu kito nok ngaji tu. Ha, nok kok satu lah ne pelajaran ataupun tigo pak, tigo pak pelajaran. สามสี่บท หรืออาจมากไปถึงหกบทนะ kito nok ngaji di pado เทอม ni. Nah, kalu kito tengok ni, maso ni maso pio ni, maso Nabi ni, kito gi tengok di pelajaran yang ke-11 tu. Pelajaran 11 Abu Bakar, ha, hok tu maso khalifah doh tu. Ya, maso khalifah, Khulafa ar-Rasyidin, khalifah. Nah, maso Abu Bakar, maso Umar. Ha, tu maso khalifah. Kito nati ngaji, kalu de kito ngaji, kalu tak de ko kito nati ngaji ป.6 pulo. Ya, maso khalifah. Hok ni kito ngaji pelajaran yang pertama, บทที่ 1. Nah, บทที่ 1 hok kito nok ngaji hari ni iaitu Amul Huzni. Nah, gapo Amul Huzni ni? Nah, doh kito mari tengok, kito nok baco denga sekali doh. Bismillahirrahmanirrahim. Pelajaran yang pertama ataupun pelajaran 1. Amul Huzni. Ya, kalu baco tak leh boh baris masuk doh. Amul Huzni. Satu, Abu Talib ialah bapa saudara Nabi Muhammad. Beliau sangat berjasa kepada Nabi dan dakwah. Beliau meninggal dunia di dalam usia 80 tahun. Dua, Nabi sangat sayang kepada Abu Talib kerana jasanya. Tetapi beliau mati dengan tidak memeluk agama Islam kerana malu dan takut dicaci oleh kaum Quraisy. Tiga, selepas kematian Abu Talib selama 3 hari, Siti Khadijah, isteri Nabi pun meninggal dunia pada bulan Ramadan tahun 10 daripada kenabian. Empat, Khadijah ialah isteri Nabi Muhammad yang pertama dan beliau orang yang mula-mula beriman dari golongan kaum wanita. Beliaulah orang banyak membentuk Nabi dalam berdakwah. Lima, tahun ini dikenali dengan Amul Huzni, tahun dukacita, kerana mati dua orang pembela Nabi, iaitu Abu Talib dan Siti Khadijah. Ha, tu caro baca ye. Ha, baca reti lako doh ni, pohan ni tak sung baca tak reti dah. Ha, kita mai baca turuk sekali. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, baca turuk. Pelajaran pertama. Amul Huzni. Ha, baca turuk. Satu, Abu Talib ialah bapa saudara Nabi Muhammad. Beliau sangat berjasa, ha, baca, kepada Nabi dan dakwah beliau. Meninggal dunia dalam usia 80 tahun. Duo, Nabi sangat sayang kepado Abu Talib kerano jasonyo, tetapi beliau mati dengan tidok memelok agamo Islam. Ha, baca, baca. Kerana malu dan takuk dicaci oleh kaum Quraisy. Ha, kita nampak masa, dah masa dah mawi pun tak banyak mano. Kita baca dua tu lu. Ha, buleh duo tu lu. Ha, mai nok hurai lah ni. Ha, nok hurai duo tu. Hok yo kato gapo tu? Ha, yo kato pelajaran yang pertamo, บทที่ 1, Amul Huzni. Ha, tu baso Arab. Am makno tahun. Al-Huzni makno dukacita. Ha, sedih, เสียใจ. Ha, ปีแห่งการเสียใจ. Ha, sebab apo buleh tok gelar tahung tu, ha, ได้ตั้งชื่อปีนั้นว่าปีเสียใจ. Ha, tahung dukacita. Ha, sebab apo? Sebab oghe hok Nabi kasih duo oghe mati pada tahung tu, maka Nabi kita dukacita. คนที่นบีเรารักสองคนต้องมาตายพร้อมกันในปีนั้น ดังนั้นจึงเรียกปีนั้นว่าปีแห่งความเสียใจ ในภาษาอาหรับว่า Amul Huzni. Nah, tu Arab kato Amul Huzni. Nah, dah. Piyo tik mati kita nanti tengok tak lagi. Nah, dah, kita nanti tengok tak lagi. เราค่อยดูว่าใครตายบ้าง Nah, satu, Amul Huzni dok caro apo? Satu. Nah, Amul Huzni ni เกี่ยวกับ ที่หนึ่งก็คือ Abu Talib. Ialah คือ, Abu Talib คือ bapok saudara Nabi Muhammad. Ha, bapok saudara Nabi iaitu pok nake Nabi. Ha, nampak tak pok nake ni, pehe tak? Ha, น้า ataupun ลุง, bahasa Siye panggil น้าหรือลุง. Ha, yo ni Abu Talib ni yo anok Abdul Muttalib, anok Abdul Muttalib. Jadi tok che Nabi. Ha, Abdul Muttalib tu tok che Nabi, dia orang panggil คุณปู่. ปู่ของนบีก็คือ Abdul Muttalib. Mako Abdul Muttalib tu yo beranok mari. Ha, bini yo lah beranok. Ha, Abdul Muttalib beranok tak leh, jate. Ha, bini dio beranok mari. Ha, berapo? Semonyo anok dio 15 oghe. Ha, 15 oghe. Abdul Muttalib ni anok dio semonyo 15 oghe. Mako, pok Nabi, พ่อของนบี tu, anok Abdul Muttalib. Ba Abu Talib, anok Abdul Muttalib jugok. Jadi, Pok Nabi, พ่อของนบี dengan Abu Talib tu jadi adik kakok. Jadi adik kakok. Abu Talib dengan Abdullah, pok Nabi tu. Jadi adik kakok. Napok dok? Apabila jadi adik kakok, Abdullah beranok Nabi. Maka Abu Talib tu jadi bapok saudara. Pok nake, demo panggil. Pok nake Nabi. Pok nake Nabi. Dio ni tekah omo dengan Nabi. Belum daripada Nabi nok beranok tu, yo omo gapo? Omo 35 tahun. Omo 35 tahun. Buat Nabi beranok lagi, yo omo 35. Tekah buat Nabi 35 tahun. Yo ni jadi pok nake. Bahasa Siye panggil น้า. Beliau sangat berjasa. Dio ni ado banyoklah tulung ngan Nabi, kepada Nabi dan dakwah. Berjasa ni iaitu ความช่วยเหลือ ช่วยเหลือ Nabi. Yo ni banyok tulung Nabi dan dakwah beliau, dan dakwah. Beliau meninggal dunia dalam usia 80 tahun. Dio mati omo yo 80 ปี. Dio mati omo 80 tahun, Abu Talib ni. Mako dio ni, demo panggil, dio ni duk di Bani Hashim. Yo ado maso tu, yo ado kaum Quraisy. Quraisy ni serupo dengan negeri lah. Negeri Saudi maso tu, demo panggil Quraisy. Quraisy dengan shin. Quraisy. Maka Quraisy ni ปกครอง oleh siapo? Oleh banyok ชนเผ่า demo panggil. ตระกูล หลายๆ ตระกูลมารวมกันก็จะเป็น ใช่ป่ะ จะเป็นประเทศนะ banyok ตระกูล mari capo, banyok ชนเผ่า mari capo, capo, capo. Banyok tu mari jadi gapo? Jadi satu negeri. Jadi satu negeri. Apabilo jadi satu negeri, dio pilihlah satu ชนเผ่า tu pilih tok jadi หัวหน้า. Dah, ชนเผ่า tu jadi หัวหน้า. Lepah tu samo-samo puok หัวหน้า tu pilih pulok. Gi letok jadi rajo. Panggil หัวหน้า Quraisy. หัวหน้า Quraisy. Lepas tu, Abu Talib ni yo jadi หัวหน้า apo? หัวหน้า Bani Hashim. หัวหน้า Bani Hashim. Dah ชนเผ่า Hashim. หัวหน้าของชนเผ่า Hashim ก็คือ Abu Talib. Dio gapo ni, mulo-mulo tu ure hok jadi หัวหน้าชนเผ่า hok Bani Hashim ni, namo Abdul Muttalib. ปู่ของนบี, tok che Nabi. Tok che Nabi tu jadi gapo? หัวหน้าของชนเผ่า Bani Hashim. Lepas pada tu, apabila tok che dia mati, ปู่ของนบี mati, dia ตาย, maka Abu Talib ni gi gati pado Abdul Muttalib. Gi gati tepak yo jadi หัวหน้า. Mako jadi หัวหน้า ni banyok maso tu Nabi duk dakwah. Nabi duk dakwah agamo Islam. Tau lako doh Islam ni bendo hok sebenar, tapi demo tak mbuh kerano agamo hok baru pado hok yo. Yo dulu ure hok maso tu, ure maso tu dio duk gapo? Dio duk semoh tokhong kiling Kaabah. Semoh tokhung berapo? Tokhung katonyo 300 lebih. 360 lebih tokhung. Duk kiling Kaabah tu. Kaabah ado doh. Tapi tokhung duk kiling Kaabah tu pakak duk semoh. Bonok uje gi semoh tokhung ni. Bonok kayo gi semoh tokhung ni. Jadi banyok tokhung. Apabila Nabi Muhammad mari, Nabi Muhammad kato tak leh semoh tokhung, keno semoh Tuhe satu. Apabila kato semoh Tuhe satu, agamo baru, nok murih Nabi Muhammad. Lepah tu piyo duk jago Nabi Muhammad ni, Abu Talib ni. Demo pakak gi, demo gi tepak Abu Talib. Gi royak ko Nabi Muhammad ni suruh beradu. Abu Talib kato ku tak moh wi beradu. Hok mano hok Nabi Muhammad kato keno belako. Diolah ore duk menehe kan. Menehe, tak wi, demo tu, Quraisy tu, puak Quraisy semua tu mari nok bunuh Nabi. Mari nok wak Nabi, diolah ore yang gapo? Ore yang tepeh. Ore yang tepeh, tak wi demo mai wak Nabi. Sapa dio royak Muhammad, yo kato mung beradu buleh dok? Kerjo mung duk wak ni, duk dakwah ore masok Isle ni beradu buleh ke dok? Nabi Muhammad kato, kalu puok dio tu mbik matahari เอาดวงอาทิตย์มาใส่ในมือขวา. Mbik matahari gi tok dale tange kane. เอาดวงจันทร์มาใส่ในมือซ้าย, mbik, gapo ni, bule mari letok di tange kiri. Buleh sapa tera tu pun, aku tak moh beradu lagi dakwah Isle ni, Nabi Muhammad kato gitu. Mbik matahari mari tok lek kane, mbik bule mari tok lek kiri, aku tak moh beradu. Mako Abu Talib kato, kalu gitu, tak apo, ku nok tulung mu. Ku nok tulung mu. Mako pakak tu lah maso tu. Maso puok Quraisy semua pakak tak moh wi มีการค้าขาย. Yo, kito ni, yo maso dulu yo tak ค้าขาย wo duit lagi, yo ค้าขาย bare. Misal moh kito wak padi. Bo kito baso nok make ike, kito mbik padi kito gi tuka wo ike. Kito baso nok make gapo, lok lemu. Kito mbik padi kito gi tuka wo lok lemu. Kito baso nok make woh kayu, kito mbik padi kito gi tuka woh kayu. Mako puak Quraisy tu, yo tak wi. Yo tak wi ค้าขาย, yo tak wi gi tuka bare denge puak Hashim, Bani Hashim hok Nabi saat ni. Sebab po? Nok wi Nabi tu beradu dakwah. Bi บังคับ Nabi tak moh wi dakwah, sapa puak ni pakak mari duk sekali. Tak pecoh pak yo. Buke dah lah. Kalu demo pakak kerak pak kito, pecek we pak kito gi duk lek nuntik ni, dok, mari kho duk kali. Kho duk kali mari duk, sapa demo panggil gela สลัม di situ. สลัม ni, pehe สลัม nah, kalu kok Bangkok doh, satu tepak supo denge kapung, tapi ore duk rapak-rapak. Supo denge สลัม. Tapi tak baok mati pok yo, sebab apo? Sebab Abu Talib ni yo ado jugok kabilah lua pado puak Quraisy. Supo denge yo tito ค้าขาย denge เมืองอื่น. Tito ค้าขาย denge เมืองอื่น, buleh dio duk make lagi lah. Tapi pok yo dale Quraisy ni pakak mai duk setokoh gitu. Lain daripado Abu Lahab lah. Abu Lahab ni yo menete Nabi, yo tak turut Nabi. Mako Abu Lahab ni duk lek puok nu. Hok lain yai mari duk tepak tu lah bih. Hok lain mari duk tepak tu lah bih, tapi Abu Lahab yo tak dok yai mari duk tepak tu lah. Mako yo nok yai tulung Nabi. Tulung, tulung, tulung Nabi. Apabila tulung Nabi sapa 80 tahun. Umur dio 80 tahun, dio mati. Ba mati tu, ore hok duk jago Nabi ni mati doh. Mako พวก ni berani selalu, mulo yo nok mari bunuh Nabi, yo takut Abu Talib lagi. Abu Talib debe jugok, หัวหน้าชนเผ่า ni, ชนเผ่า yo banyok jugok. Tengok adik kakok yo sak ni, 15 ore. Ha, adik kakok yo 15 ore semuo. Ha, lepah pado tu, lepah pado Abu Talib mati tu, Nabi beraso dukocito, beraso เสียใจ. Ha, dan pulok hok mati sore lagi bini dio Khadijoh. Kito nati ngaji minggu depe, takpo Khadijoh tu. Ha, mati duo ore tu. Sabek tu panggil gelar hari ni Amul Huzni. Ha, tahun dukocito. Kito tengok sikik lagi. Yo kato yang keduo tu, Nabi sangat sayang kepado Abu Talib kerano jasonyo. Ha, kerano yo dok tulung Nabi dah banyok. Ha, supo ngan sak ni lah, dok tulung Nabi sapa demo พวก Quraisy tu bi bangkap, ha, Bani Hasyim tak wi, tak wi kakai. Ha, tapi yo tulung jugo Nabi. Tetapi beliau mati dengan tidak memeluk agama Islam. Ha, dio tu mati takdok masuk Isle. Kerano apo? Kerana malu dan takut dicaci oleh kaum Quraisy. พวก Quraisy, yo jadi หัวหน้าชนเผ่า. Ha, kalu yo masuk Isle turut Nabi, jadi supo dengan yo หักหลัง, ha, kaum Quraisy. Ha, kaum Quraisy negeri tu. Ha, yo supo dengan หักหลัง, mako yo tak lare. Ore nok masuk Isle yo tak lare. Ha, ore nok turut Nabi yo tak lare, tapi diri dio tu yo tak moh masuk. Sebab apo? Sebab takut พวก Quraisy tu nok kato dio tu หักหลัง พวก Quraisy. Ha, kerano ตำแหน่ง dio jugo tu. Ha, tu. Ha, tapi tu khilaf lah ulamo, tengoh ulamo kato, wai, masuk Isle doh dio. Ha, tengoh ulamo kato dok, dio tak Isle, yo kufur. Ha, yo kafe. Mako, ha, takpolah. Nah. Ha, lano-lano apo? Ha, dio tu biaso tulung Nabi. Ha, dah tulung Nabi. Kato ulamo, nerako hok ringe สุด lah nerako hok Abu Talib. Ha, yo masuk nerako jugok sebab yo tak masuk Isle. Tapi ringe สุด sebab apo? Yo tulung Nabi banyok. Ha, tu. Ha, tu Abu Talib, ha, tu tarikh ประวัติศาสตร์ sejarah hok Abu Talib คร่าวๆ. Nah, kalu kito nok royak wi panje tu, yo pakai maso banyok. Nah, apobilo pakai maso banyok, buh video takdok piyo tengok. Ha, rugi sajo dok kecek sore. Ha, nah, takpo, kito baco duo ข้อ lu hari ni dah. ข้อ 1, kito wi tahu kato Abu Talib itu jadi pok daro Nabi. เป็นน้าของนบี ataupun เป็นลุงของนบี. Yang keduo, Nabi sangat saye kepado Abu Talib. Sebab apo? Sebab yo banyok tulung pado Nabi. Yo tulung gapo tu kito royak doh sak ni. Ha, tapi dio ni mati dale kafe, bukelah Isle. Ha, dah. Sekat ni sajo, ข้อ 1 dan ข้อ 2 hari ni. Ha, minggu depe kito mai ngaji 3, 4, 5 pulok. Yah, 3, 4, 5 kito mai ngaji. Ha, minggu ni kito ngaji 1 yo 2 lu. Ha, minggu depe 3, 4, 5. Ha, dah. Takpolah. Ha, hari ni kito gi baco. Ha, dah kito gi baco. Ha, bacolah. Sore sekali, lepah tu gi buh namo. Ha, buh namo lek woh komen video ni kato, ha, buh namo sudoh อ่านแล้วค่ะ kalu tino. Kalu jate อ่านแล้วครับ. Ha, takpo dah. Yah, kalu baco tak reti pun wi demo aja. Yah, wi mek aja ko, ayoh aja ko, adik kakok aja ko. Ha, baco, kito baco turut. Apobilo baco, kito baco turut, lepah tu kito gi buh namo, iaitu อ่านแล้วค่ะ, lek woh komen video ni. Nah, mako sekat ni sajo. Wabillahi taufiq wal hidayah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.